Tiq ghaq siq-eu maqdir tiq kanr tav-eu maqloq-a aerlawq. Tiqbif taef-a, tiqcif taef-a, tsersmr maqtaef, tiqpir taef tser nae maqkeuq, tsercif ghae-a tiqsmr taef, tserpir ghae tiqnaeq keuq beu laer. Aqkaqzaq, tiq ghaq ma tiq ghaq, tiq ghaq khof pyeuf ma tiq ghaq khof tov-aer, caev yoeq maeqnan banr lanq-aer, nyiq siq khawf tawq smr siq khawf lanq-aer, aqgeu gar ngar zmq-eu nga laer, iqnan aqdui-euq maernmr nuima laejae-eu maeqboeq taef-aer maqngeur-eu, aqlaqzar mrdov laf-euq, nawmaf nae mirkhanq-anr tav paeq yar nawq danr-euq, mqmaq maqbyav buizir laejae nae bijav mawf mya laer arpyar taqtaq-euq Aqkaqzaq-euq gharduq, poeqpoeq jmrma-aer, aqdui maqmawr gar maqjawr nae maqngeur nawr maqgaq gar maqjawr-aq. Teumirnae aqdui poeqpoeq jmrma-euq saflar, nawmaf jeqgaq jeq ka maqmr gar tafler nae, nawmaf ghae Aqkaqzaq sheuq-aer baqdanae guiqlanq ya taef-a laer nawmaf-anr dawq khof naeq ma. Laqkhaq deuq le he. Aqkaq-eu dawqdaq tiqcmr javlaf, yayo le, barkhaq deuv jov naeq nar, nymr dawq dawq dzaq-eu aqsur ghaq la. Yayo le, barkhaq deuv jov nar, nymr dawq dawq dzaq-a yaqmyaeq bur, aqma, aqbur-anr nae, aqdui mirnae aqduimaf nymr tsov nga laer-aq, arnyaf irkanr maqya jawr-aq, irkanr nymr lof aqma, arnyaf-eu, aqma, arnyaf-euq nymr dawq nga de, heupov jir ni, heupov taef-aer maqngeur-eu, ardanqbae ngae nae siqpov byanlar mir-a. Nawmaf garnyae nyae, Aqkaq-euq daefjeq garkawv nyae, ardanqbae ngae pov nae iqnan keuvni bafmaf kur uiq kur-aer nawq yaq siqler-eu aqsur ghaq la laer, siqnya-aer deuq jawr, maqsiqnya-aer deuq jawr-a de. Aerkhawf ni-aq, laejae duidui-eu aqnyir miqma, aqyawf nuima aqjox byan-awr nae aqjox laejae nae mr naeq laer, aqnyir miqma lardav nae dawqcawq bi puq lar mawf mya. Laqkhaq taef-a. Ngaq-anr bae noeqkeuv nae-euq, kurdav naeqlaf-euq ardov jurjir noeqmuiq ma. Nuijeq laer nmr tiqjeq maqjav nya laq. Gardanr maqcoeq jeq nmr-a myavni awqja nya laeqnyi ma mirnae maeqpyeuf yawtav mirnae, ngaq nar laeqnyi ma-aer de. Aerkhawf ni yar sarkawv byanler nae jir maqngaeq-a nya ngaeq nmr-a lawr. Aer-awq ni heugar yadav lar nae aqyuif aqtsu aqyawf aqyuif aqmuiq yawqghaq-anr nar-awq, miqshi-eu lof yadav lar nae ya ngaeq lar jir ni-euq yawqghaq nar-awq, guiqlanq keuvle taef-a. Ngaq gharduq jir guiqlanq keuvle taef-a, ngaq gharduq jir ni guiqlanq bifnaeq laf. Nuijeq laer nmr jeq maqngaeq-a nya-aer khawf ni ardov jur-aer ngeur-aer, bymr maqbymr khawf ni-euq, Aqkaq-eu tsawrjeuq gharduq laer gar nae, mrnya maqmrnya khawf ni ha mrnya-eu gar nae, lurgha caergha-eu paw kadae pir nae janrnaeq-euq, janrnaeq-aer nae mr pirluf-eu tiq ghaq pyeuf mirnae ardov jur jir ngaq-anr noeqkeuv nae keuv naeq jir ni guiqlanq huiq ma. Yawjeq majeq aermawf-eu tiq hmq nar nuijeq-aer nmr jeq maqaer nya. Aqyuif aqnyir yawqghaq nar gar lar uiqtaq gar Aqkaq deuq, uiqle taq gar yawqha tsawrjeuq uiqle taq gar maqmr maqsar byannaeq nya-euq javnar jir ni, or janrnaeq laf laer tanqsar mawf nya aqyuif aqnyir-or. Aqkaq tserkaq tiqkaq laer aer ngeur sanr-aer, ngaq mirkhanq jawr Aqkaq maqaer, yawqghaq nav-euq tiq ghaq tirghaq nuima taf nae lavjoer nae uiqlar nae, heulof yamawr joer-eu baqdanae laqkhaq jir caer mir-a. Hawqdoer-a nar doer khawf ni aqyuif aqnyir nae pyawq mawr nar, nuima jir sarlar nae hawqdoer jir danlar mir-a. Laeqhmq taq gar maqlar naeqlaf nar jir ni-euq, ngar jir ni nuima cawv mir-a. Laeqhmq taq ngeur sanr lar naeqlaf mirnae laqkhaq caer nae hawqdoer jir danlar mir-a. Laqkhaq caer baqdanae maerbir jir par dovle nya siq, noeqsar nae tae maerbir dovle mr-eu nya. Huqcif nar-aq noeqlor maqlar jeq ngaq or-ir laer noeqlawr. Mircif nar-aq, ngaq nae noeqtaq-euq lof-aer noeqtaq myav maqtser, mirnan hawr nae mircif-aq noeqtaq myav maqtser par lar lawr ngaq laer laqkhaq caer-eu. Bidzaq bidawr laer laeqhmq taq-euq jir ni maqdzaq lof jir jav mae, maqdzaq keuv nya jir jav mae. Aerkhawf ni heugar deuv nar-aq, or janrnaeq laf aqyuif aqnyir-or. Aermawf nar-aq, meuqlav mircoer le nae janrnaeq laf heugar nar-aq, ngar maqpar-aer jircoer mir-a. Ngamaf maqnoeq gar keuv janrnaeq-aer nae, ngamaf maqnoeq gar keuv ni lavsav naeq-aer nae, tiqbyan tiqlof janrnaeq-aer nae, lavsav nae, saqdawr jir dawrlar paq-aer aerkhawf ni yawqha tsawrjeuq gharduq mirnae aqyawfmaf jir ni-euq, tsawrjeuq jeq laer maqnoeq-a, maqha jir maernmr laer noeq ma. Heu mirnae aqyawfmaf lof nmr-aq maqdzar keuv naeq nya nya. Meuqlav mircoer nmr tiqjeq-aer jeq maqjav ni, lavsav naeq-aer nae ngamaf-anr bae jir arnavni-awr janrnaeq laf mae. Aerkhawf heulof nmr maqmr keuv naeq nya nya. Aermawf tiq hmq nar ngamaf jawrgar nar armaf laer heulof-aer maqjawr baqdanae, uqshoe aqnyir aer, aqnyir mae aer ngeur sanr, oeq ghaq ngaq ghaq heu baqdanae, oeq ghaq ngaq ghaq baqdanae heulof gmq ler nae heulof janr nae, nanqyaq deuq aqjox janr paq nga laer lof taeq tirghaq heulof-aer haer dav nae, tiqpiq jmma gar mr yaq maqaer, Yasiq nuiganr byan deuq maqaer, ardov jmr maqtaq-aer meuq-anr jawr deuq maqaer, yawqghaq nav ghae nae uqler nae mrnaeq laf mirnae mrnar jav nga maqdaer jir maqmr pi nya. Meuqlav ni tsoer baer taqhuiq tiq hmq nar, aqyawfmaf nar armaf bawr nae par jawr-awq ngeur laer ghae mirnae, armaf arbae mr keuv naeq heunar nga. Tiqjawr-iq maqngae, aerkhawf heulof-aer jir tiqpov mr keuv nya taef-a laer ngamaf jir heulof noeqtmq ma. Yur-eu maqmuiq, dzaq-eu maqmuiq khawfni, yawqha aqkar gharduq taefmae or-e laer binoeq jir mawfnya aqyuif aqnyir-or. Yawqha tsawrjeuq gharduq mr taefmae laer binoeq jir mawfnya. Maqhaw keuv naeq nya nae, maqlavsav keuv naeq nya-euq, maqjanr keuv naeq nya jir ghawqmya jav taef-a. Jav gar heugar dar heulof maqbi dzaq daev-a, heulof maqbi yuf muiq-a laer, heulof nmr-aq, nuima lafkhoer taqshar dawq naeqlaf aqyuif aqnyir-or. Yawqha tsawrjeuq gharduq janr taefmae or, yawqha tsawrjeuq gharduq sar taefmae laer heulof-aer noeqshaw naeqlaf. Nawmaf jir noeq nmr maqnoeq-a. Aerkhawfni yawjeq maqjeq ja taef ma. Heugar lar nae heulof-aer-euq mawrlar-eu heu nar lawr-awr, aqjeq yawlaeq jav khawf aergaq, yawqha maernmr ma laer noeq nae, tsar-ir jeq jav khawfni aergaq, lavsav paq-aer ghae jeq nar aqgeu jeq nga laer ngamaf jir parya lavsav. Maqsiq jeq nar tiq ghaq tirghaq maeq-aer nae lavsiq, maqnya jeq nar tiq ghaq tirghaq jawr naeq-aer nae binya lar paq-aer, yawqha siq yawqha taer maqpini tiq ghaq tirghaq maeqnaeq-aer ngamaf naqyaq deuq jir ni-euq, aqgeu jeq maqbymr jav nga, aqgeu jeq maqnya jav nga laer bi aernaeq mawf mir-a. Laeq-ir tsaq-ir jeq jav nar khawfni-euq, aqyuif aqnyir yawqghaq nav-eu tanqsar ma aqyuif aqnyir-or. Aerkhawfni tiq hmq noeqshaw naeqlaf uqshoe aer ngeur sanr lawr. Aqkaq tserkaq tiqkaq-aer ngeur sanr, ngamaf-eu jawr aqkaq heu gmler nae, iqnan heugar yamawr joer heu, nymr khofshuif kanrtanr-eu hmq maqdov lar-eu nar-aq, lar meuq-eu aqkaq jawr mae dzer, taq-aer meuq-eu aqkaq jawr mae dzer, lafbur mir ha aqkaq jawr mae dzer-aer khawfni, aqyuif aqnyir aqgar jawr aqkaq jeq pu jawr-a laer maqya siqnya law nya. Nymr iqnan aqkaq yaq deuq heulof-aer gmler-awr nae, caer gha lar nae, lur gha lar nae, nymr aqcawq-eu miqshir jir ni aqkaq yaq heu, aqjox nga nae aqkaq tsawrjeuq maeqpyawq maqnyir ni javluf ngar laer mawrlar mir-a aqyuif aqnyir-or. Heumirnae aqgar tiqgar ir nar aqcawq-eu baqjanr ir maqaer, aqcawq nyiq caer par gar ir maqaer, aqcawq tsawrjeuq gar ir maqaer, aqkaq miqcoeq dmr nae bican mawfnya, aqkaq paertanr saf-aer bican mawfnya. Yawqha yawqha tiqjeq maqjav ngae can ngae arngeur-iq, aqjeq dm ghawq arngeur-iq. Aerkhawfni yawqha tsawrjeuq yawqha maqtaq zanr sanr taqhuiq-eu, aqkaq miqcoeq dmr-awr nae aqkaq paertanr saf-eu maqbi byaer mawfnya. Ngar aqkaq ma laer bisiqnya mawfnya. Yawqha teuq yawqha jir bisiqnya mawfnya. Ngar maqmeuq-eu jawrkhawfni, taq meuq-eu jawrkhawf, lar meuq-eu jawrkhawfni ngaq yawqha nyir-eu gar jawr nga laer sawr joer nya-eu gharduq, aqdui mawf-ir nae aqdui ha ir jir ler nae parbyov maqbawf oeq pae ma ir. Tiq ghaq tirghaq yawqha nyir nyir nae tiq ghaq tirghaq cawqtaf nya paq-aer, teu hmq nar yawqghaq nav bisiqnya mawfnya. Ngar jir siqnya nae aer maqngeur. Nuima-anr baqdanae naqliq tiq yamq naqliq tiq naf gharduq-aq maqgaq, ngar ngaq pyaeq laeq nyiq guv-eu jeq guiqnya lar-euq, ngaq-euq aqyawf tiq ghaq nae bofnaeq laf nae, teumirnae ngar pyeufler nya nga, ga pyeufler nya taef-a. Ngar sanqbof tiq mawr jir mqnya, arbov dardur jir mqnyiq taef-a. Aqkaq sanqbof siq nan jawr nae-euq, ngaq pyaeq jeq, diq par bofdov nya lar-euq aqyuif aqnyir-or. Heumirnae ngar guiqnya nar guiqnya mae, ngar jawrnya nar jawrnya mae laer aer le, hawq gu sanqbof lo jir bi laejae mawf mir-a. Uqshoe ardov lo sanr tiqpov aer mir-a. Yawqghaq nav nae bi gmler mawfnya, bi joerler mawfnya laer aer khoer nar, geufmawf mir-a, joerler mawf mir-a. Joerler nae tiqkawv lof jir mr dav mawf mir-a. Aerkhawfni maqtaq geuf nae-aer jir maqngeur dov. Nymr iqnan tavtser ler-anr gardeuv bae-euq khofshuif kanrtanr par-eu laer dovlar-euq jir ni, sanqbof tanqbof baqdanae dovlar nga. Maqngeur nar jeqdmr meuq-eu gar taef pyeuf jir nya-eu jeq garkawv-a lawr. Jeqdmr meuq-eu gar taef pyeuf jir nae, ghaq bifnaeq nae heupaw jawrdeuq aqjox jawr nae bifnaeq paq nga, aqjox jawr nae ngamaf oeq beu jeq mawq teu armyav mawr lavlur nae le paq nga laer, lavlur lavlur le nae ghaq bif ler lof-a. Aerkhawfni dawqma sarjax dzaqtaq lor maqjav ni, ymq jeq tsaqlar nae geuf jeq tsaqlar ngae jawr-aq, sarjax peuq-ir baqdanae, khofshuif kanrtanr par-eu laer tavtser ler jir lof ya javlar-aq lof. Nar-eu mirnae maqpav khawf pav saw ngaq gar, maqpav paer saw ngaq gar. Sanqbof tawrhmq geuflar nar, ngamaf aqyawfmaf nae maqtaf laer maqaer, sanqbof tawrhmq geuf laer jeqdmr meuq deuq bae bi aer mawf taef nya. Tawrhmq par geuf ngar nar ngamaf jir geuf ma. Tawrhmq par gu ngar nar ngamaf jir gu ma. Tawrhmq geuf ma nar ngamaf jir aqdir nar le ma. Gaq ma. Mirnae aqyuif aqtsu deuq-anr jir le-euq, tanqsar ma-anr lawq laf laeq-ir tsaq-ir jeq jav khawf ni-euq or dzeur naeqlaf. Sanqbof jir maqnya, aqjeq aqnyir sanqbof dawq jir mqjav nya nya. Aerkhawf ni-euq guiqlanq keuv nae, aqyuif aqnyir yawqghaq nav gharduq nae ngaq jir guiqlanq bifnaeq laf, ngar jir ni nawmaf ha bifnya lof bifnaeq ma, tanqsar ma. Aqnyir mirma dav baebae lar nae maqngaeq nya nya aer-eu par ngaeq nya nar jeq aernar par ngaeq nya paq nya. Laf, aqduimaf nuima-anr tmq lar jeq, aqyuif aqnyir sheuqghae-eu jeq, aqkaqzaq sheuqghae-eu jeq garkawv tae ngaeqluf gu dawq lawr. Tiqjawr maqgur dawq-aq, aerkhawf duidui lar bae-eu laer aqyawf nuima-anr pi taq-eu aqjeq baqdanae mr nae nar tiqdawq khawf tiqmir gur davle taq-euq yawzeu baw-eu laftav nae, ghae nar aqnyir shirduq aqkaqzaq ghawrgmr ler gmr laer maeqbawq baqjan mr heu, aqyawf nae hawmawr-euq maeqhaw, aqjox nae bi jav taef ya-eu ghawr maqjav taef ya nae jov pyeuflar-euq, aqyawf maeqhaw, aqjox noeqle laer, aqjox mawrle laer, laftav nae aqduimaf-anr nuinoeq noeqdur bimr lar-awq. Byacaer dur, aqnyir shirduq, laqkhaq tae naeq-awq. Khanqdoeni jawr-eu larkeuv taq-euq aqyuif aqtsu yawqghaq navluf guiqlanq ma lawq. Ngar nar, ma-eu mirkhanq tavciqlir jawr-eu Cirtuq laer kur le ngaq tsawrmyanr na lawr. Mrjeq mrkawv nga aernar, ngar Aqkaqzaq mirnae Aqkaq-euq ghanr sanrkhof garkawv hawr-eu khanqgmq Aqkaq-euq sanqbof-eu garkawv ardanq bae-eu tiq ghaq ja naeq mawf nya lawr. Awr, yawqghaq navluf maqsiq keuv-eu jir ghawqmyani jawr nae lawr. Ngar aermawf nga aernar, ngamaf Kartanr aqpoeq tavciqlir bae lawr dzoer-euq garkawv-eu nga aernar, shiq nan, shiq la, nyiq her shiq-anr heugar ngamaf maeqbawq mr le. Maeqbawq mr-eu nga aernar, shiq ghaq ardanq bae nae mr le. Ardov mirjoq tiq ghaq, cirjoe tiq ghaq, jeq-aer mae tiq ghaq, ardov li tuq tiq ghaq, aqdoer saqpaq tiq ghaq, aqshan lawqpuq tiq ghaq, ngar tiq ghaq laer aer-awq ni, ngamaf shiq ghaq juq huq nae ardanq bae nae mr naeq maqngeur nmr. Mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq dawqtawv yawqghaq nar bawqdzaq bawqdzaq-aer, Aqkaq-euq zaq Aqkaq-euq ghanr sanrkhof garkawv maqmr nar maqghae nya nga laer, aqjeq mirnae ngar mr nga laer nar, juq jeq nan nga laer nar, aqdui-aq Smrmir-or nae, aqdui-aq-euq Aqkaq-euq ghanr Aqkaq aqpoeq-eu lawrlawr oeka-euq mirnae, juq jeq nan jeq-aer pu yawqha-euq ghawq-anr yawqha heulof taev lawr nae maqghae nya nga. Aqdui Aqkaqzaq jir mirkhanq doeni ghawqmyani ir taq-anr nae, aqcawq-euq tsawrjeuq nae jir cawq-a cawq-eu mirnae laer, ngamaf ardanq bae nae, 2007-anr teugar bae ardanq bae nae maeqbawq bawq le. Maeqbawq bawq shaw nar, 2007 maeqbawq bawq shaw nar, 2008-anr khanqgmq Aqkaq-euq sanqbof teu bawqdzaq beu laer, 2008-anr teunae 8 nan, 8 la, 2008-anr teugar bae Maersar bae ngamaf mirkhanq jawr Aqkaqzaq dawqtawv kurhuiq nae maeqbawq bawq le. Bawq shaw ngaq-aer nar, uqdawq paqliqso, aqdui Aqkaq-eu ghanr hawr-eu mirkhanq jawr Aqkaqzaq zaqsiq tsawrganr anr-eu pyurshuir jav-eu dzoeqdzaq mr deuq ghaqkhav-anr deuq dawqtawv gmq ler nae bawq-awr nae bawqtsaev shaw nar, ghoflar le ngamaf lawr. Ghoflar nar, Tavciqlir heugar bae khanqgmq Aqkaq-euq sanqbof heu zmq paq-aer, Aqkaq-euq ghanr heujir tiqkawv lof mrnya paq-aer laer, ngamaf bawqdzaq-anr nae 2008-anr hov tiqkhof ardanq bae le. Kartanr aqpoeq lawr dzoer-eu lawr, Tavciqlir-eu gar bae, 2008-anr hov tiqkhof Kartanr aqpoeq lawr-eu lawr dzoer-eu ardanq bae shaw nar, heugar nae aqdui-aq-euq Aqkaq-euq ghanr hawr-eu khanqgmq Aqkaq-euq sanqbof heu nga laer nar, yawqghaq navtsaq-anr nae mrnmq sharnmq-eu mirnae lawr. Teumirnae, mirkhanq jawr Aqkaqzaq dawqtawv bisiq nya paq-aer laer ngamaf teulof bawqdzaq nae mrdav shardav noeq-ir. Teumirnae, maqgha siq-eu deuq nga laer nar, aqcawq ja nar, aqjox maqsiq, heudeuq mr nar aqjox maqsiq laer jir tov noeq nga. Ghanr sanrkhof hawr-eu khanqgmq Aqkaq-euq sanqbof nga laer nar, mirkhanq jawr Aqkaqzaq dawqtawv zaqsiq tsawrganr hawr-eu pyurshuir jav hawr-eu ghaqkhav paw-awr sanqpaq sanqma paw dawqtawv-eu tsawrhaq lof tsaqler nae mrnmq mae laer, mirkhanq doeni jawr-eu Aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf bisiq nya paw-eu bitsaf mawr nya, nawmaf gar yawkeuv deuq taef maqngeur lawr. Nar teumirnae, ngamaf 2007-anr, 2008-anr hov tiqkhof ardanq bae nae lawr shaw nga nar, tiqkhof sar tiqkhof, tiqkhof sar tiqkhof, mirkhanq jawr Aqkaqzaq heu guiqlanq taef taeq-eu ghawrmawr-a lawr. Aqjeq mirnae ngamaf nuima teunav nar pirpir ghaq mr nga aernar, 2008-anr teugar bae, Tavciqlir-euq mircoer-eu gar bae, aqpoeq lawr taev lawr dzoer taev maqngeur-eu, aqpoeq lawr dzoer shaw-awq taf nar, Taiq meuq-eu can-ir ngaq. Aqcawq meuq lawr ngar jir teunav-anr ardanq bae nae can siq-euq ghanr sanrkhof gaqduq nae lawr, Taiq meuq-eu can-ir, Laf meuq-eu can ler, Lafbuq mirkhanq-anr can ler, can ler nae ngamaf maeqbawq mr-aer, mirkhanq jawr Aqkaqzaq-anr dawqtawv-eu, jaqguv jaqguv-aer gheudzoer nmq nga. Gheudzoer mirnae nymr, Aqkaq-eu zaq Aqkaq ghanr heu nga laer nar, yawmuiq nga laer, Aqkaq-eu zaq Aqkaq ghanr maqtawq nar, aqdui-aq-euq Aqkaq-eu tsawrjeuq Aqkaq-eu daefjeq daefkawv heu mirtsaq khoertav tiqnan nar, aqdui-aq-euq Aqkaq tsawrjeuq byovlar nya nga laer, teulof bawqdzaq-anr nae, mirkhanq doeni jawr Aqkaqzaq dawqtawv-eu, Taiq meuq-anr aqjeq garkawv jav-aer mae-aer, kurkeuv nar ngamaf ir nae tiqdeuq maqdan nar tiqdeuq, Laf-eu meuq-anr aqjeq garkawv jav-aer mae-aer, tiqdeuq maqdan nar tiqdeuq ir-aer ngamaf cawqcawq nmq ma lawr. Lafbuq mirkhanq-anr jir ngamaf ler nae mrnmq sharnmq ma lawr. Teumirnae ngar ngamaf Jadae lanr dzanr gar teugar bae, 2012-ir bae, 2012 nae khof, teunae khof jir ardov mirnymq ngamaf le ma. Nar ngar jir Jadae lanr laer gar teugar bae, maqgha lekeuv haw-awq taf nar jir, ngar jir shir-awq ni nawr khanr maqshir nya laer Jadae lanr dzanr gar bae lekeuv haw-awq taf nar, aqgar taef nae aqgar jawr-awq ni yawqha Aqkaqzaq-eu gardzanr mirnae nawr khanr shir ma laer noeq lawr. Ngar aqkuir nawq nar taq-euq khaeqlaeq khaeqlaeq lawr, maqcan nya maqcawq lawr. Ngaq-euq paeqlaq-awr ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq nar aqkuir nar ngamaf li nya nawq-a laer laf. Aer-awq ni ngar nar, arnav noeqtsaev nae le ma. Ngar aqjeq keuvle-awq ngar le ma laer lawr. Le nae Jadae lanr dzanr gar teugar jir maeqbawq mr ler le. Maeqbawq mr ler nae aqdui-aq Aqkaqzaq-euq gardzanr, aqdui-aq Aqkaqzaq-euq garkawv teu, aqjox jawrgar mr ma shardav nga laer ngamaf mirkhanq doeni jawr-eu Aqkaqzaq deuq dawqtawv bawqdzaq bawqdzaq-aer mrdav shardav nmq le laer lawr. Larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir yawqha nar-aq bisiq mawf nya lawr. Ardanq bae nae mr nga aernar teugar nae, ngamaf baf mafmaf nga nar, 2007-anr baf mafmaf nga. Nar 2008-aer Kartanr aqpoeq lawr dzoer-eu nga lawr. Teumirnae ngar bisiq nya mawf-eu nar, heugar nae nar ngaq-eu tiq ghaq-eu garkawv laer nga lawr, ngar tiqjav mawf nya lawr. Ngar nar, mrjeq mrkawv nga aernar, shir saeqdaq pan nae ngaq-euq shir saeqdaq tsawrmyanr nga aernar, Shirma saeqdaq laer myanr ma lawr. Shirma saeqdaq teu nga aernar, ngaq-euq loqghof ngaq-euq arbar nga aernar, boeqsoe smr pyaq-awr caernmr mawrkawr teu nar ngaq-euq loqghof le. Teumirnae tavciq mir-anr nga aernar, aqdui Aqkaq-euq tsawrmyanr armyanr Shirma saeqdaq laer, teulof myanr nar ngaq-euq shir saeqdaq tiqdaq jav taef-a lawr. Aqdui aqkaqzaq nga aernar ngar mirkhanq doeni par can-awq ni shir saeqdaq teu nar dov-aer pantaq-euq nmr maqjav siq, jawr nar nar jawr nar laer maqngeur nar lawr. Nar shirma teu-anr ngar ghaq myanr nga aernar, ngar aqjeq mir ghaq myanr nga laer nar, shirma laer myanr teu nar shir nar shir nga. Arnav ma nar ngar nar, aqma-anr noeqkeuv nya laer lawr. Shirma laer teulof myanr le. Nar teumirnae lanqkhof, aqnyiq her tser nyiq-aer bae lawr lanqkhof, ngaqma-euq arkhof ngaqma-euq arnan-anr bae pan le, ngaqma nar khof nan keuv-a lawr. Teumirnae shirma laer ngar teulof myanr le. Arnav teumirnae ngar, aqma taer myanr nae-aq ngaq da jir par jawr-eu siq laer par noeq dov-ar nya lawr. Par noeq dov-ar mirnae nymr, manqkhof, ngaq da khof nan keuv-a ngaq da jir lawr manqkhof manqnan, tser nyiq siq-eu bala tiqnan nae nan manqkhof manqnan saqlaq. Teunae nar nga aernar ngar shirda laer tiq hmq par pan le lawr. Nar-aq pan nae teumirnae shirma shirda nga laer nar ngaq-euq shir saeqdaq-eu armyanr ma laer lawr. Mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq yawqha nar-awr, aqkaqzaq yawqha aqkaqzaq mir-aer aqkhanq saer aer-awq ngeur ngar lawr. Yawqgar yawq yawqjeq-awq tsawrjeuq-anr ngar jir maqja-ir aer-awq bisiq nya mawf-eu tiq hmq lawr. Nar aqdui aqkaqzaq-eu gaqduq aqdui aqkaqzaq-eu ghanrsanrkhof nae taf-aer nar, aqjeq keuvle-awq ni noeqtsaev nae mr-awq laer yawqha nar lawr. Mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq gar oekeuv taq-euq deuq taef maqngeur, bitsaf bidzaw-aer mawf nya lawr. Aqkaqzaq-eu ghanrsanrkhof gaqduq aqkaqzaq-eu gaqduq aqdui-a maqmr nar, aqcawq mr naeqlaf maqjawr-a. Teumirnae aqjeq keuvle nae aqjeq puq le-awq ni, ghanrsanrkhof-eu gaqduq heu nga aernar, aqdui-a smrmir ghov nae-euq bae ka lef-eu mirnae, aqdui-a aqkaq-eu ghanrsanrkhof aqdui-a aqkaqzaq-eu tsawrjeuq maqbi byov-aer paq-aer yawqha nar-awr, laejae nae mr dav shar dav ma laer, teulof noeq nae mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq yawqha nar lor, tsaf-ir dzawr-ir laer ngar nar teu mq ngaq-euq nuima lafkhoer lawr, arnav-aer shaq-eu puq le, arnav sar puq le-awq ni, laejae nae mr ma laer yawqha nar-awr, ghaq bifnaeq-aer mawfnya laer teu lafkhoer ngar saqsaq ma de. Aqgeu ciqduq maqir keuv nya siq aqjeq mirnae nar, aqjeq par teu laer, nawr aer-a, laeqnyir guv, haw jaq daer nar, taqghaq-awr jeq gar par of laer nyaef laf siq laer aer-eu nga. Laeqnyir guv-eu par tmq-anr tafler nae, uicuiv na, ja khawf naeq mawfnya jer. De, teumirnae, bicir guv par duq maqjeq laer tsuif par duq-aer kawv nar, ngaq-anr dov cir joe-aq yawf maqjav ma. Gar jawr tawq ma-iq, hawjeq, danzar tiq ghaq lar nar de gar nar de, nymr bi guv, dawqteuq laer nga nae dawqteuq aqyoeq, aqkaq ghanr, gardzanr, povkhof-eu, khavbae pi-awr, mrluiv sharluiv luf-eu, mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq deuq, bi gor lar paq-aer, bi ghoer bi gm lar paq-aer, laejae-awr mrdav shardav luf-eu gar taqhuiq-eu ghaqduq ma. Duqbi jmma haenae guiqlanq bi keuv ma. Heugar lafyar taq-euq byaer tser guv, tser duq, shuirma, shuirda, shuirma shuirda shuirsiq taq-eu danzar, danqghar laer nga-awq, danqghar, taqciq le taef, nyiq her tser-euq khof tser nyiq siq bala tser yaf. Aqyawf-anr taqhuiq nae lafsawq bifnaeq ma laer, aqghoe aryoeq maqoe nya mirnae, danzar lardav nae tiqpov baflaf lar lawr. Pyur armyavni-a laer, pyur tiq yar mur nar tiq lam laer nga de. Ngar kharnov baf-eu ir nae bi kov-eu jeq ma. Pawnae lar nymr jawr. Ngar danzar lar mir danzar lar le de, aqyawf yurdanq le de, aqyawf yawjir laer aqyawf yurdanq laer jeq-aer mae lawr. Aqduimaf mir-aer, ngaqli aqda-eu keuv mawf mae, armiq maqoe keuv nya la, aqyawf ba kuq miq jawr-a hmr da nae, aqyawf-eu yurdanq baf-eu jeq yurdanq lar le, aqyawf-anr lawr aqyawf laqkhaq caer saef taef-a nar, aqyawf khaer nae lafkhoer bae lawr lafkhoer cirtuq bae, poeqbaw yirbaw ni-euq ghawqmyani shuir da lawr-eq, shuirma laer pantaq-euq teu, aqkar nar, uqyaer deuq gaq le lof-aer, bi gaq le laer pyurshuir gaq le lawr, aqduimaf kaqzaq-anr bi khanq lanr-eu laer lawr-eq, mir-aer noeqmuiq duidui mir-a laer lafkhoer bae-aer naeq mawfnya. Aqyawf maqkeuv maqmir gar, teunavni ceuqpoeq ceuqmir naeq-aer nae bifnaeq gar bae, aqyawf danzar yawqghaq navluf, laqkhaq-awr bi taev naeq ma, yawqghaq navluf, aqyawf danzar jir ni ngeur laer aqduimaf yawqghaq navluf aqyawf bae lafkhoer cirtuq lafkhaq tiqpov bi taev mawfnya ngaq lawr-eq, noeqmuiq ma. Aqnyir aryoeq-aer deuq lafbui mirkhanq-anr jawr nae maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr tmq. Aqmeqlikav meuq-anr doctor jan-ir-aq, aqkaqzaq doctor aqcawq mirkhanq-anr gaqlaq pyur meuq-anr jan-ir-euq taq mirkhanq khawf jawr mae. Aerkhawf nae-aq, poeqpiq jmrma-anr khaeq-eu laer cawv-ir laf. Teughaq nar poeqpiq jmrma-anr shaqgaq mirnae, lafkhawf tiqpov par taev beu ni le. Mrdav shardav luf gar ghaq byaev maqbyaev ni, jawrmanq jawrmanq geuf-awr, mrdav shardav luf-eu gar taqhuiq-eu ghaqduq, poeqpiq jmrma khaeq nae guiqlanq bikeuv ma. Gar lafma daeq-eu byaev tserguf cirtuq, shuirma shuirtav siqdaq-eu dangar, taqciq ler taev, nyiq her tser-eu khof, tser nyiq yaq, tser nyiq siq bala, tser yaq-anr bikeuv naeq ma. Aqgeu shirjoer, yawqha tsoeqmyanr ngaeq jaq-aq aqjeq mrjoer nae, aqnyir shirjoer, aqyawf aqnyoq lof-aer geuf nae mrsaef naeq-eu khawf nae aqdawq ghawqmawf dov ni, maqzeuv guf zalawq. Aqkaq ghanr, aqkaq ghanr povtser lavsav mrmuiq geuf dav gar, dav huq dav maeq maeq-awr mrdav shardav luf-eu mirkhanq dui ni, aqkaq ghanr maeqnaeq tsovnaeq luf-eu gar noeqmawr-awr taqhuiq ma. Poeqpiq jmrma khaeq nae guiqlanq bikeuv ma. Heugar lafma daeq-eu byaev tserguf cirtuq, shuirma shuirtav siqdaq-euq dangar, taqciq ler taev, nyiq her tser-eu khof, tser nyiq siq bala, tser yaq-anr taqhuiq-awr lafsawq bifnaeq ma. Maqmeuq pyur tiqlam jir tiqlam. Ardov mirnyoq-aer aqlawq lar-awq ardov mirnyoq, ardov zalawq. Awq, aqmyan ngamaf ardov mirnyoq laer taef kur mir-aer zalawq laer kur maqngaer ngaq aqcawq-anr paqkav nae aqcawq-anr tawrkhawf naeq lawq. Zaqguq, zaqguq-eu tiq-eu khar tiq kuq dzaeq-ar nae-euq yadaq teunav maqtser, khanqboer khanqboer-aer par mr dav ma aqduimaf lawr. Lafkhawr tavpar daev nae siq. Aqyawf nae aqkaq-eu ghanr janaeq janaeq-aer, ngar ngamaf-euq taq-ir mirkhanq jawr-a yawqjeq nae kurdov kurdov-aer canluf-eu guikaq maqlaw ni pyeuflar mir-a. Teumirnae ardov zalawq-aer guiqlanq keuv taef-a. Aqgeu nar, paqjan jan-euq arnan jav lof-aer, aqduimaf ghawq-eu arnan mae jav mae. Ghawq nga laer-aq, nuima nav-anr nae, nuima nyir-anr nae ghawq-eu paqjan maqngeur. Tiqkhof tiqpov aqduimaf poeqpiq yuma-anr taqhuiq garkawv laer dovlar taq-awr, teumirnae uqshoe aqnyir miqma nae aer-eu dawq ardov-anr taqhuiq-awr, sanqbof gardzaq, lafbui meuq keuv parbawq-awr, bawqtsaq-eu, bawqtsaq taf maqghae-aer, aqkaq-eu, khov tof lavtof-a mawr, nawr jawrgar taqhuiq-awr nae nawq mirkhanq parlar-euq cuiv nuikhof, yawoer lof-aer par ghof-ir-awr nae janr-euq, taq-euq mirkhanq jawr aqkaq deuq aqgeu bi zmq ghae la laer zanqler jir nae jawr nga dov le. Dawqtsaf dawqjawr mr-eu ma. Aqjeq mirnae nar, mirkhanq-euq khanqgmr-eu garkawv-anr tafler nae, laejae nae dawqgawr bawqdzaq ngaq laer-aq, tiqghaq maqpyaeq khawf-aq, tanqlar lanqsaer jaev-aer la laer, ngar, jeular-euq smrkhof jeq nan paw, taq-euq mirkhanq jawr-eu aqyuif aqtsu, taq-aer aqkaq nuitaf armaf nuirganq aqyuif ghaq bigeuf naeqlaf-eu baqdanae, ngar, mrhaw lar, heu-oeq mirkhanq jawr-eu tsawrhaq aqkaq, lafbui meuq-anr nyiq her yaef khof-anr shaqshaq-ir ngae, nyiq her khof shuif dovle ngae, khartanr jeqluv meuq-anr parler ngae tiqjawr, tanqlar lanqsaer bawq-eu smq nan bawq le. Aerkhawf nae aqgeu bawqtsaev-euq khoerlof geufma laer aer-euq khoer tiqghaq maqdzaq khawf ni jawr la. Ngar danqbae-awr, ngaq nuirganq nuiya mr jav ngae, heu mirkhanq-anr armyavni dovlar nga laer ngaq nae caeq ka-awr nae, ardanqbae maqle. Arnav jeq nuikhof mirnae khof, nawmaf jawr-eu ardov sanrbuiq nae, armawr yawoer dov-ir naeqlaf laer, hu nuikhof, ngar yawshuif janrnaeq-euq baqjeq jir mae. Aerkhawf ngar nuima maqnyir. Aqjeq mirnae aqdui aqyuif aqtsu geuf-awr nae, mirkhanq-anr khoer uiqler uiqler-aer maeqbawq baqjan mr-euq maqjav mir-aer, tiqghaq tirghaq maqya jasiq-eu baqdanae, pyeuf nya taef-a, maqghov shaw nya jawrganq taef-a. Aerkhawf nae-aq siqnya taq-euq ghovshaw-euq aqyuif aqtsu deuq-anr yawzeu baw-awr, nawmaf-anr dawqtsaf dawqjawr mr le. Teumirnae nawmaf jawrgar baflaf-eu khofdawq lavtawf khoer ngaq-aer maqzar taef ma. Aqjox ngaq laer aqkaq-euq oeq khawf jawrgar caeq ka haw la laer, khawf dov lar dov bawq gar-eu garkawv teu-aq arcuiv taef-aer ngae, ngar ngaq-euq nuinoeq nuidur taef jawr-eu maqngeur. Aqnyoq smq mawr dov mawq bif nya-eu taq mirkhanq ngeur maqjawr-a. Smq mawr-euq dawq mawq bif-eu dawq ngar jawr jir-eq. Jawr jir ngae, zaqmiq nuimuiq ciqgar ir deur ngae, teu armawr mirnae khawf aqduimaf yawqnan heudeuq-anr baw laer tsaqler-awr, teumirnae nawmaf taqhuiq nae, nawmaf jawrgar pirma jawr nar, ngar lar nae cawcaer puq ma. Tiqghaq tirghaq ciqjaq-aer maqngeur. Aerkhawf dawqtsuif puir-eu aqsur naeq puir la. Shaer, aer doer maqngeur. Garhu ba, naqmaer yawmawr-anr jeuq, ma mirkhanq aqcawq nae beuteq ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae khoerlof-aer lawr-eu laer aqkaq dawq dawr lar-awr, nuirnaeq nuidur baqdanae, gawr nae-euq aqjeq mawr maqsiq, paeq-iq maqngeur, tawqkeuq maqngeur, aer doer maqngeur. Aerkhawf nuinoeq khoermq dawqtsuif maqpuir nya ma, aqyawfmaf-aer maqaer doer. Aerkhawf nae nymr aqkaq zaq maqlar-awr nae, aqkaq-euq dawq, aqkaq dawqtsuif puir-eu nawmaf yawmuiq shaqshawr yeqsur deuq-or, nawmaf-anr taqhuiq nae yawzeu baw laf taf nae uicuiv-aer ma. Pirma dawq-anr maqcawq caer nar, aqkaq dawqtsuif-anr nae hawq puq kawq. Maqpuq nya. Pirma tor-eu khoer aqjeq tor nga. Mqgar mirbae gale-awr nae mq pyeuflar-euq mir pyeuflar-euq teugar kawv tor mae. Aqpur aqpur bawqbawq-aer garjanr gar-eu aqjeq-aer nga. Aqgar nae gale laf, jeqlur nae gale nar yawqha jawrhaq aqgar nae jawrle laer. Ngaq-euq pirma heugar jeqdur meuq nae yawkale-aer meuq loq meuq sov meuq-or, naqlaq naqlor-aer caev le-awr, meursov mirtsaq saqjur deuq bo, tawrpoeq bif ngae maqpar tawrmir bif ngae maqanq-eu tiq ghaq, heugar shaqcaev le nga de laer duq gar-aer mae de. Teudav maqgaq-aer oerzar-eu garkawv parler nar aqjeq garkawv tor nga. Oerzar-aer nar, oermr miqkeuq-anr tafler nae, aqma, uqmaq-anr caevler nae, tiqnan nyiqnan smqnan oernan ghaqnan byanq-awr, yaciq ciq yaeq myav myav-awr shirler ngae keuvni-euq, oermr bar nae aqyawf shaqcaev ler ngae keuvni, tornaeq garkawv-anr aer mae. Khoertav maqgaq-aer, mawqciq mawqja shar paqma mawqlawq-eu aqjeq aer lar, aqma daqbaq-eu, aqda aqma gardanr maqcoer pyeuflar nga laer, awq-ir gar, maqbi shir mawrnya laer, mawqciq mawqja gar shar-ir nae, paqma mawqlawq, mawqciq mawqja maqshar nya mir-aer, mawqciq mawqja aqjeq-anr shar khawf maqya, tawrpoeq bif ngae maqya, tmr bif ngae maqya-eu mir-a, maqya mq-anr laeqbeur gaq ngae-aq, mq-aq myavkhawf aqyar yataq-euq nga. Maqya mir-anr laeqbeur gaq ngae-aq, mir-aq paeqnan aqyar yataq le-eu nga paqma-or laer, cuiv keuv ka le-awr, cif toeq cif dav teugar geur tmr de. Nawq-anr tiq ghaq tmr daef nya mq par jawr nga. Yawshir yawqnan yoeq yoeq peuq le-eu jav nga paqma-or laer, bawqtanq dmr laer tov-eu aqjeq tov-a. Teu maqjawr khoer aqkaq zaq ma-aer khawf nae-aq, ngar maqjawr siq. Aqkaq dawrtav-eu pirma dawqtawv-aq nar, armyav tiv, tiq mawr dur nya pirma lor, nyiq mawr dur nya pirma lor, smq mawr dur nya pirma lor, smq mawr dav mawr bif nya mir-a lor, teu maqjawr-eu keuvni, Aqkaqzaq maqsiq mqcoer ma, nuijan hmq taef, khoer lardaq lardaq lar taef naeq nae-aq, ngar nuikhanr sheu tiq mqmaq kawv sheu beugar jaqler lawr, tiqpov maeqbawq bawq-awr ghofler-eu, pirma nyiq paq teugar cuq ma jer-aer khoer, ngar nawmaf nae maqya doer ghawqnae-aq, nuima byan-awr ngar mrnya jeq jaev nar, ngaq-anr bae ghoe naeqlaf nar, nuima byan ma. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq aqcir gur-eu maqaer, aqmuiq muiq-eu maqaer, geudeur ni pirma tawrgar urjir-eu dawq yurdov lef-awr, Aqkaq-euq zaq iqnan keuvni yamq cav nya lef-eu, pirma tawr-eu lafkhoer nae yamq cav luf-eu taef nga. Aerkhawf nae heu-aq, pirma taq-eu mirkhanq-anr myav ghaq jawr-eu, lafbuiq mirkhanq-anr myav ghaq jawr-eu, lar-eu mirkhanq-anr myav ghaq jawr-eu, ngar cawtser tiq gaq dur myav-awq. Teumirnae-euq, pirma-euq baqjan laer aqyawfmaf kur-eu kur-aer, naeq tor tor lof-eu naeq keuq keuq-aer yamq keuv nar naeq keuq bi keuq lawnmr-aq, yaerdui pishawr lawqbawr tiqjeq myav-or-e laer, noeq noeq jawrluf-eu maqde, lof-eu mirkhanq jawr pirma kur-eu nae, tiqtav baqjan-anr jan taef-aer jan-anr nuijeq maqbi yaer keuvni, yawzeu baw laftav nae ngaeq ma. Sanqbof teu nga nar, ardov sanqbof bae mqpar tsaf naeq ler-awq ni, ngar aqpoeq lawrgar-eu keuv laer tiq-aer maer ngamaf-aer le nae, ardov sanqbof jawr mir le nae, uqduq lavduq artaf teu ghae tawq-awr nae le nae lawq, aqyawf-anr bae yawmuiq-anr ja naeq ler, ardov sanqbof aqyawf yawmuiq-aer mae. Aqyawf nga aernar, uqduq lavduq armawr hawr-eu khanqgmq aqkaq sanqbof teu maqgeuf-eu laer maqngeur jer. Aer-awq ni maqnoeq keuv lawr nya laer, jeqdmr pawjir cawq-a cawq nga laer lawr, jeqdmr pawjir-eu myavtaf baqlaq-eu myavtaf janrlaf laer-aq ghaq aer le laer lawr. Nar teumirnae aqdui aqta ciq nir paw-euq uqduq lavduq hawr-eu khanqgmq aqkaq sanqbof teu jir tiqjeq maqngeur-a, yawkhav khar laejae laejae-aer mr-ir laer lawr. Awq, teumirnae nar maqnoeq keuv le laer, teumirnae aqyawf jir nuima tsaq ma laer teulof-aer mirnae nar ngar tiq-aer maer ngamaf jir-aer naeq ya le. Khanqgmq aqkaq sanqbof hawr-eu uqduq lavduq armawr-eu nga laer nar, tiq maf tiq mr taef ghae nae janr-euq uqduq lavduq armawr hawr-eu khanqgmq aqkaq sanqbof maqngeur ya laer teulof-aer ja naeq dov laer lawr. Mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq dawqtawv, sanqbof siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu, pyurshuir jav-eu ghaqkhav baw-awr sanqpaq sanqma nae cawqcawq-eu dawqtawv gu-aer nae mrshar-euq mirnae, taiq meuq maer sar bae bawqtsaev-aer nae mr-euq garkawv mirnae teulof-aer bi ja naeq mawf-awr nya laer-euq laer tov-aer mae mqpar tsaf naeq ler-awq ni lawr. Ngar ghae-eu ngaq-euq nuima lafkhoer ur-eu, aqmyaq tser jaev naeq mawf mya. Aerkhawf nae ngar tserkar byaq geuf-awr ngar tserkaq geuf-awr nae, ngaq-euq nuinoeq mirkhanq-anr nae, aqcawq-euq meuq nae sheujaev nae, khoertiv-anr jawr mirnae, nawmaf-anr dawqtsaf dawqjan le de. Ngaq nae ngaeq-eu ngaeqlaeq-eu ghawqmya taef-a. Ngaeqlaeq-eu jav ngae tiqjawr larghov-ir dov ngae nae pyaeqjaev ya-aer ghov-ir, lawrbaq jaev deuq-aq ghawr lawrbaq bibuq ya. Teumirnae ngar ghae-eu nawmaf-anr yawzeu baw-eu laftav nae heunav ni ngaeqnar taq-awr nae, baqjan jan heu jan-anr, aqyuif baw-awr lof-aer baqjan jan nar kur-eu aqyuif baw, aqjeq jawr-eu aqyuif laer khaerdov taq-anr khavbae, baema tiqbae ciqpiq nar nae bimr luf-eu nae, iqnan tiqjeq gar tiq maqdov ni-euq shawrlar jir mir-a. Tiqkawv tiqpov aqkar naqyaf ghae, aqduimaf ghof-ir joe luf teumirnae gar aqduimaf nae taq-euq-awr nae aqyuif bigeuf-awr nae bipiq taeq ma laer mawrdo nar-aq, arkhof nar-aq jeq maqngeur-a. Aerkhawf nuirtaf bi gor-euq mirnae aqnyir shirjoe lar gar nae, aqduimaf dawqcawq puq-awr nae, arjeq dawqcawq puq-aer mir-aq, aqduimaf-anr guiqlanq khofnaeq-aer nae, biftaeq-eu aryamq-aer aqyawf-anr bifnaeq-aer nae, yawzeu baw laftav nae aqnyir shirjoe, bi terkhof aqnyir shirjoe lar gar nae, biftaeq-eu aryamq nawq-anr bifnaeq ma. Larkhawf taef-awq. Dawqpae garmanr nae-euq larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir, yawqcawq mawqcawq, guiqma pirma, yawqghaq zaqloq, aqdui sarmq laer dawqcawq puq ma lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, cirjoe lar kur-aq, arjeuq arca nar ngar joe tser buq le. Iqnan aqduimaf bof shuif kar tanr aqpoeq lawr doer-eu laer, tavciqler-eu dae lafkhoer mrnuq sharnuq-eu iqnan, shiqpov shiqnyar byanlar-eu mir-a lawq. Aqjeq-anr noeqtmq-anr nae mrle laer narhaq paq-aer jir-euq ghawqmya jav mae. Pyurshuir aqgar laf-ir nae mrle laer narhaq paq-aer jir-euq ghawqmya jav mae lawq. Noeqtmq duq, Aqkaqzaq, Aqkaq miqtsoeq, Aqkaq maqdm nar-aq tsawrhaq bidm nmr. Aqkaq dawq, Aqkaqzaq maqngaeq nar-aq, aqsur ghaq parbi ngaeq nmr. Aqkaq-eu ghanr, Aqkaqzaq maqtawq nar-aq, aqsur ghaq parbi tawq nmr. Oermir-aq, tsawrjeuq tiqjeuq lafkhoer, Aqkaq tsawrjeuq, Aqkaq tsawrjeuq lafkhoer Aqkaq ghanr jav-eu maqbi bi-ir. Paq-aer sharnoeq nae, mrnmq sharnmq jir ngeur ma lawq. Nyiq kawv tiqkawv, Aqkaq tsawrjeuq jir-euq aqcawq nae maqbi haw teq, maqbi noeq teq paq-aer, aqgar ir-awq ni, ngar Aqkaqzaq le, ngar Aqkaq dawq ngaeq mawf nya laer-euq binoeq lar paq-aer, garkawv kawv-awr nae-euq mrnmq-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Smq kawv tiqkawv, tov lawr ba mr nae tiqjawr, pyurshuir aqgar laq-ir nae, aqsur ghaq cawba naeq-aer nae-euq aqgar caer caw-ir nae mrnmq le laer narhaq ma-aer mae. Aqduimaf kartanr aqpoeq lawr dzoer-eu gharduq, heu-euq gharduq laer pyurshuir sanqpaq deuq jir-euq maqjanr dov taq-a lawq. Khoermirnae, aqdui ghaq Aqkaqzaq-euq khoertav birnaeq taq-euq mawr mir jeq, kar nar-aq tsaq nav kar, aqduimaf-anr bi ghofnaeq taq-euq mawr mir jeq tsaq nav kar-eu nae, Aqkaqzaq-euq ghaq, Aqkaqzaq-euq lafkhoer of-eu pyurshuir nae-euq mrnmq sharnmq ghae ma lawq. Khoermir-aq, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq uqduq mrnmq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq uqpyur, Aqkaqzaq-euq nae laejae nae-euq gha lar-euq pyurshuir, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq, beqpiq jmma-euq gharduq, damq-anr nae yawqghaq nav-euq cawdaq cawtser mrnaeq-aer nae yawqghaq nav-euq ghae-aer nae-euq, tiqghaq taef-aer ghae-aer nae, tiqghaq taef-aer mrnya jeq jeq maqngeur, tiqghaq taef-aer mrnmq jeq maqngeur. Mirkhanq-anr jawr Aqkaqzaq yawqghaq nav-euq, Aqkaq laer kaqler nar yawqghaq nav-euq tiqkawv lof-aer, tiqghaq-anr sanrgmr-anr, tiqghaq-anr sanrgmr noeqnoeq taf-aer nae, mrnmq sharnmq ghae ma-a lawq. Khoermirnae, aqgar jawr-eu Aqkaqzaq-awq ni, tiqkhof tiqdov kartanr aqpoeq lawr dzoer aryamq keuvlar mae laer nar-aq, yawqghaq nav-euq durgha caergha, aqtsir aqdur-aer yawqghaq nav-euq ghovlar ghovcae, tiqghaq tirghaq mawrtaf mawrdoer mawf-eu mir-aer, mrshar-eu mirkhanq-aer yawqghaq navluf maqdan-anr lavdan-anr nae, yawqha-euq nyanq ngaeq taeq-eu byaerdzae nae, aqdui aqkaq-euq uqpar gar oekeuv larkeuv nae-euq durgha caergha le-euq Aqkaqzaq yawqghaq nav-euq guiqlanq keuv nae noeqmir tsaq durmir tuv taef-a lawq. Khoermir aqduimaf aqkaq-euq ghanrkhof, aqkaq maqtawq nar, aqcawq tsawrjeuq maqtawq lar-a lawq. Khoermir-a, aqdui-euq aqkaq tsawrjeuq, aqkaq-euq dawq, aqkaq gha ngaeq, aqkaq ghanrkhof, aqkaq gha tawq, aqkaq tsawrjeuq laer bi daefle nae, aqkaq tsawrjeuq laer bi daefle-euq heu-aq, uqmaq uqghanr nae iqnan keuvni-euq zifjav ka noeq-a. Khoermirnae, mirtsaq khoertav tsawrjeuq ghawqmyani-euq yawdaef daefnmq lafkhoer, aqdui aqkaqzaq aqcawq-anr maqdur ni-euq poeqsawr lawq baw-eu jeqbir tiq hmq iqnan keuvni tawqtsaf nmr-a. Jeqbir-eu hmq nar, aqdui ghaq-euq tsawrjeuq lafkhoer birnaeq taq-euq jeqbir iqnan keuvni-euq tawqtsaf nmr-anr nae, iqnan tawqtsaf nmr-eu dovmaqtser aqkar zaqlif zir darmanr law maqmaq maqbyav gurzir bi tawqtsaf zaq nya paq-aer-euq, iqnan nar, arhu arnan nar, maeqpoer nar dawq nae uqduq-anr nmr lafkhoer nae taef-aer-euq sharnoeq nae-euq tawqka lef nga. Iqnan aryaq arlan nar, arhu-euq aryaq arlan-awr taef-aer maqdur ni-euq daefjeq daefkawv parlar, jawrduq jawrgar parlar, arhu aqduimaf ghawqjawq ghawqdur taef-aer jawr-euq, ghawqjawq ghawqdur taef-aer maqjawr ni iqnan-aq, Daekhawf daegar aqcawq tsawrjeuq nae cawqcawq le, aqcawq tsawrjeuq nae jawrkeuq nya lar-euq mirnae, aqcawq tsawrjeuq daef-eu, aqcawq tsawrjeuq mrshar-eu jir-euq aqdui Aqkaqzaq jir-euq aqcuiv nav hawgeuf nya, aqcuiv nav mawr nya lar-euq mirnae, maeqpoer nardawq uqduq mrnmq lafkhoer taef-aer-euq sharnoeq nae mrshar nar-aq, aqkar tiqnan tawqmawf maqtawq nya-ar, pyeuf-ir-eu javlar, geufmawf ni maqgeuf nya-eu, geufmawf duidui nae laq-ir gar maqghav ni-euq pyeuflar nya-ar maqnga laer, sharnoeq nmq-eu aqyuif aqtsu duqma mrma yawqghaq nav-anr nae sharnoeq nmq-eu lafkhoer nae, iqnan mrnmq sharnoeq-eu lafkhoer nymr ghawqmya jeq ghawqmya ca-eu, tsuif par duq-awq ma. Mrdov shardov taq-euq ma. Heu nar-aq, aqkar daefluf yurdanr-anr law, aqkar maqmq jav burzir Aqkaqzaq, aqgar jawr-ir nae-euq aqcawq meuq-anr, aqcawq mirkhanq-anr jawr-ir-awq ni, ngar Aqkaqzaq le laer noeqmawr lar-eu tiqnan-aq, ngaq-euq tsawrjeuq, ngaq-euq tsawrca, ngaq-euq aqpoeq bawr-euq tsawrmyanr, ngaq nae daefle-eu gardzanr, ngaq nae daefle-eu ghanrkhof, povkhof, uvmawr nya paq-aer, iqnan-aq, mirkhanq doeni jawr-eu Aqkaqzaq, ghmler nae, bawqtsaev-aer nae mrdov shardov taq-euq khanqgmr Aqkaq-euq sanqbof, tsawrjeuq-euq sanqbof laer mrdov shardov laf-awr nae, tsawrjeuq-euq sanqbof lafkhoer nae mrdov shardov taq-euq tsuif par duq ghawqmya ni-euq, ghawqmya jeq ghawqmya ca-euq tsuif mrdov laf-euq ma laer, mrdov taq-euq ma laer zafgaq dawrgaq ma-ar lawq. Aqduimaf ghawqmanr kaqgar jawrnae-euq aqyuif aqnyir, maernmr baqmaf yawqghaq navluf, daeqhmq taq nar-aq, tavciq ler jawr-eu maernmr deuq nae daeqhmq laer-awq aer-awq, mawqdov dov taq-euq taef le. Tavciq ler jawr-eu deuq, tavciq ler jawr-eu maernmr deuq nar-aq, mawqdov dov taef le. Daeqhmq nae mr-eu shar-eu nar-aq, mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq yawqghaq nav-awq, yawqghaq-anr nav-awq dar-eu, yawqghaq nav-awq gar mr-a shar-eu, yawqghaq nav-awq gar laejae-eu, kharbae tmq mae-ar lawq. Khoermirnae, nawq-anr maqdar ngaq-anr maqdar laer-euq maqngeur-a-ar lawq. Aqkaqzaq laer taqle nar-aq, yawqghaq nav-awq dar-eu, mr-euq maqmuiq nar-aq, aqcawq lafnoer toeq paq-aer, yawqha Aqkaqzaq nae mr-euq maqtsaq nar-aq, aqcawq uir paq-aer ghae-eu nar-aq, tavciq ler-euq Lafkhoer jawr-eu Aqkaqzaq, Aqkaqzaq-anr tae aqcawq maquir-a lawq. Aqkaqzaq nae mr-euq maqtsaq-a laer, Aqkaqzaq nae mr-euq maqmuiq-a laer aer maqngeur nar-aq, tavciq ler jawr-eu tsawrhaq mr-euq maqmuiq-a laer aqcawq maqjav-a lawq. Khoermirnae, tsuif nui-eu aqduimaf nae mr taq shar taq, mr dzeur shar dzeur yaf-eu laer-awq aer nya nga. Heu lafkhoer maqtsaq-eu jeq hawmawr taq nar-aq, aqkar khof mr nae heu navmaqtser tsaq-eu jeq, mrdov shardov gar yawqghaq nav-awq, uqduq mr-euq lafkhoer sharnoeq nae yawqghaq nav-awq, shar sawr nae maqtsaq-eu jeq nar-aq, aqkar khof kar mr tsaq keuv taef-a lawq. Tiqghaq taef-aer aqpawqdzaq-ar lawq. Iqnan tavciq ler dae lafkhoer jawr-eu maernmr deuq nae mawqdov dov gar yawqghaq nav gargmr nae mr-euq lafkhoer, maernmr deuq nae mawqpaq maqdov dov-eu, mr-euq maqlof shar-euq maqbyan, aqyuif maqtmq, dzaq-eu maqdaev-euq lawhawq ni, aqkar heugar nae uqdov-ir nar, maqghav yuf daev, maqghav dzaq daev, maqghav lur ghaq maqghav tser ghaq laer maqja-ir ni-euq, teulof ja nar, aqsurghaq-anr jacawv laf, yawqha-anr yawqha jacawv gar dur-a, arlawq, maeq-eu maqngeur jadoe le. Khoermirnae, maqyuf daev-awq ni, lmrboq mir-a laer bijav-ir mawf nya. Maqdzaq daev nae siq-eu Mqmaq pav ni mir-a laer, maqgar dawr naeq jir-euq dawrdaef ma laer-euq, dzaq maqjir dawr maqshuif ni-euq, armyav dzaq-awq ni, dzaqjir maqbaw laer ngamaf aqkaq-euq aqpoeq lawr nya laer bija-ir mawf nya. Aqcuiv khanqsaer bija mawf nya. Aqkaqzaq-eu yapyawq-anr Aqkaqzaq maqciq poeq nar, aqsurghaq par ciq poeq lar-awq. Tiq ghaq-ir ciq poeq lar-eu jawr taef lar maqnoeq nya. Khoermirnae, larkeuv taq-euq tsawrcawq iq ghaq nyir, aqgeu deuq-ir deuqma jmrma yawqghaq navluf, nymq-mr aqduimaf gar naeqbawq baqdzan dzan-anr heu ghaqnaq naq nar, aqduimaf hawqdzaq laer laeqhmq taq gar yawqghaq nav-awq tiq ghaq manr sanr-aer, dzaqtaf daertaf-ir ma laer aergaq ma-a lawq. Khoermirnae, tsuif nuikhof heunav ngir maqjanr nya-aq, naeq-a khof heulof maqtser janr paq-aer, heulof maqtser mrdov shardov nya paq-aer, Aqkaqzaq laer daefle-euq zaqzaqzaq tiq ghaq nae-euq uqdmr nuiv lafkhoer bishar noeq taq mawf nya. Iqnan heulof ngir maqjanr nya-aq, naeq-a khof heunav jir maqpar janr nya nar, aqsurghaq daqgaq, Aqkaqzaq daqgaq mae-a lawq. Khoermirnae, yawqkhof yawqnav-awq, heulof maqjanr maqdaef-a lor. Yawqjawr nav-awq, heulof gar janr davlef mae lor laer narhaq ghaq jir jav mae. Janrnya nae-euq, mrnya sharnya lawnmr, yawqkhof nav-awq, mrdav shar davlef paq-aer naeq-a lawq. Aqkar tiqkhof tiqgar par gha lawr-euq, par gha lawr-eu artiv par tsaq lar lawq ni, iqnan tavciq ler dae lafkhoer laeqhmq taq gar yawqghaq nav gargmr nae yawqghaq nav-awq, cawba cawpi mr nae yawqghaq nav-awq, mrle sharle manr sanr-aer aqkar jeqdmr-euq dae-anr par tsaq lar lawq ni, yawqghaq nav ghae nae tiq ghaq manr sanr-aer, cawba cawpi mr nae tiq ghaq manr sanr-aer, par mr daef naeq taef-a. Aqkar meursaq paw tsaq lar lawq ni, heugar durni, meuqlaf paw par tsaq lar lawq ni, heugar durni, tiq ghaq manr sanr-eu lof-aer, aqcir aqlur-aer ghovlar ghovcaer, ngar jir-euq Aqkaqzaq diqdan, ngaq nae-euq pov gha taq-euq pyurshuir, ngaq nae mr gha shar gha taq-euq jeq kar, maqgha daq maqgha tser-aq siq laer, ngar jir aqcuiv tser mawf nya laer, ngar jir aqcuiv cawgaq caw tser mawf nya laer, Aqkaqzaq-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeqlar paq-aer, yawqghaq nav-awq, noeqlar paq-aer maqngeur-eu noeqnmr-anr, iqnan noeqnmr-anr nae iqnan, Aqkaqzaq-eu myavpyawq ngar mae, Aqkaqzaq gar janr mae laer, Aqkaqzaq-anr sarkhof-aer Aqkaqzaq gar lavsav mae laer noeqlar nae mrnmq sharnmq mirnae, yawqghaq nav-awq, poeqpiq jmrma kae nae, yawqghaq nav-awq khoertav Aqkaqzaq, yawqghaq nav-awq khoertav guiqlanq keuv ghanrdzanr sar nae, yawqjeq nav-awq, dzawqgui paqyaef ghov dav pyurshuir pyeuf-awr nae, dzawqnya lanrsuir puq dav jirsaq pyeuf-awr nae, noeqmir tsaq durmir tov-aer, tsuif nuiv-eu manq tiqkhof khof-ir dzeur-awr nae, khof shuif-anr jir-euq yawqghaq nav-awq, yawqmuiq jawrshar dov-awr nae-euq guiqlanq keuv ghanrdzanr sar yawqjeq nav noeq gar tsaq taef-a laer, Aqkaqzaq lafkhoer nuima tmqjawv ni ghovlar ghovcaer, poeqpiq jmrma kae nae nuikhanr shir-eu guiqlanq keuvle taef-a laer, heumyav taef-aer nae arsaq saq ma de.